Lunghel um e, Prayer Team te ho. Date 25 October 2025 nia, an ngol taukhomna le Advance Christmas kimanna program chaina tai lamkol a bol lai tau he, lunghel um le Green Hills a. Ong lo lo vang si he, tun he nom le jeng e. Lungsiat om le e, nu le pa te ho zong thanom tan a lam u ve. Na la chu a kidang le kano. Kaya, a nom e, a nom e. A lungsetna a kidang e. 2025 October date 25, PTM Prayer Team Ministry te ho, Advance Christmas kimanna u a chaina lengkhom tuai lamkol an bol deu ahi in. Lunghel um mama jeng hi, tawang phat na kimu kit kimu kit lo sei thei tapoi. Lai nom ta, hong lam deu ta e. Khai la, khai la hong vo. Pula thao. Pula thao, la chu. Pula tha tong, pula. Tuni tokhom kichai, kichaina bana, tua en hon pha. An hi bu. Pastor pi, chong neo, hau tang. Pasal po ko lang che tai. E, ke la na, chong neo? La sa hon ha. Christmas la hon, nang la sa hon.